Верх-Иньваись оліссез ыджыт почесттезӧн колльалӧны Краснӧй Армиялісь солдатӧс. Сылӧн медальон вӧлі адззӧм украинскӧй поисковӧй отрядӧн. Поисковиккез лэбтісӧ солдатлісь останоккез Житомирскӧй областьын. Адззӧм медальон отсаліс тӧдны красноармеецлісь ним да чужанін. Вӧлись 79 год бӧрті солдат вермис адззыны гортӧ туй. Иван Фёдорович, висьтасьӧ, кинӧн ті лоатӧ боецыслӧ? Просто ме дальний родственник Фёдорыслӧ. Через, в общем, нія вӧлісӧ кык вон. Кык вон, Егор и Ефим. Вот Ефим, а Егор дедо менам. Овисӧ матын, через два огорода. Через два огорода. И сія, это, Фёдорыс очень часто вӧлі миянын, бывал весь. Но ме учӧт, ме ещё учӧт вӧлі. Но мама висьтавліс. Очень часто вӧлі. И это, сэтшӧм бойкӧй, любознательнӧй, работящӧй, общительнӧй. Иван Фёдорович, а эд уна годдэз вӧлі без вести пропавшӧйӧн, а сэсся сэтшӧм гажа юӧр, что вот адззисӧ да медальонсӧ сылісь. Кыдз тіян эта юӧрсӧ примитітӧ? В общем, кӧр висьталісӧ, вот прямо сердце как бы ёкнуло. Это здорово, это же здорово. Московскӧй областись военно-мемориальнӧй кладбище вылын торжественно-траурнӧй церемония коста поисковиккез колльалісӧ чужан му вылӧ украинскӧй территория вылын адззӧм 21 солдатлісь шой. Верх-Иньваын колльасьны гортӧ бертӧм земляккӧт локтісӧ Вежайка деревняись оліссез и красноармеецлӧн ылісь родственниккез, сідз кыдз армияӧ Фёдор муніс том зонкаӧн и эз ешты аркмӧтны семья. Панихида бӧрсянь пондӧтчис митинг. Сегодня мы собрались у памятника погибшим воинам, чтобы отдать честь и поклониться солдату, нашему земляку, погибшему в годы Великой Отечественной войны. Через много лет без вести пропавший солдат вернулся на родину. Великӧй Отечественнӧй войналӧн участниклісь медальон сетісӧ матісь морттэзлӧ. Морт йылісь память ӧні кольччас Фёдор Радостевлӧн внучатӧй племянница дынын. Последнее такое перезахоронение было в декабре 2019 года на территории Юсьвинского муниципального округа. Точно так же был найден наш земляк, останки были привезены из-под Ленинграда и захоронены на территории кладбища в селе Тукачёво. Тоже были проведены поисковые работы. Личные вещи, которые были найдены при бойце, также были переданы его ближайшим родственникам. Это не только важно, это и патриотическое событие. На таких мероприятиях воспитывается наша молодёжь, то есть наше будущее. То есть это история наша, и её забывать не надо. 80 год чулаліс сія кадсянь, кыдз пондӧтчис курыт война. Уна боеццез ӧнӧдз лыддиссьӧны без вести пропавшӧйезӧн. Медбы нійӧ адззыны, поисковиккез и эксперттэз керӧны ыджыт удж. Пусть светлая и добрая память о нём сохранится на долгие годы. Спасибо. Но ме сійӧ вообще эг тӧд, только папа мый баитіс. Сідз, да вот воныс сывӧн, а ме эг тӧд сійӧ. Пондатӧ донтны, помнить? Да, да. Сейчас хоть будет место, куда можно прийти и поклониться. Сія 40-м году мунӧм армияас. Вот. Лина тётка только висьтасьвис да Миковка дядя. Вот, старшӧйыс. Мый висьтасьлісӧ, кытшӧм сія тіян памятьын? Ну, гармошкаӧн пӧ бура орсӧм, художник вӧлі, краскасӧ пӧ ачыс кервӧм цветоккезісь. «Бессмертнӧй полкӧ» Даниловвез тулыснас вились петкӧтасӧ войналӧн участниккезлісь кык ним. Фёдор Радостев петіс сьӧкыт войнаын ӧшӧммез коласісь и адззис чужан му вылӧ туй. Радостев Фёдор Ефимовичлӧн гортӧ туйыс вӧлі ӧддьӧн кузь, сійӧ уна годдэз лыддисӧ без вести пропавшӧйӧн. Ӧні солдатлісь останоккез дзебисӧ Кувинскӧй шойна ыб вылын. Татӧн куйлӧны сылӧн родственниккез. Память боец йылісь пондас овны веккез. Тематическую программу об истории и культуре коми-пермяков «Доброе утро, Пермский край» также можно посмотреть и на сайте ГТРК «Пермь». Велӧтіссезлісь удж бурсьӧтана Коми-Пермяцкӧй институтын чужан кыв сьӧрті велӧтіссез вермасисӧ олимпиада вылын. Мероприятие чулаліс кык этап сьӧрна. Заочнӧй этап коста велӧтіссез лӧсьӧтісӧ быдкодь орсаннэз. Очнӧй этапын нылӧ коліс керны куим заданнё, кӧднаын участвуйтікӧ ӧксьӧ уджын колана опыт. Мийӧ чулӧтамӧ коми-пермяцкӧй кыв велӧтіссез коласын олимпиада. Эта олимпиадаыс мунӧ не медодззаись. Эта опытыс вӧлі и одзжык, кӧр миян вӧлі автономнӧй округ. И пыр олимпиада вылын миян участвуйтӧны велӧтіссез коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті. Не только нія, кин уджалӧны старшеклассниккезкӧт, но и начальнӧй классэзісь. Олимпиадаыс, мийӧ тӧдамӧ, эта сэтшӧм формат, кытӧн велӧтіссез, ӧткӧ, мыччалӧны ассиныс выннысӧ, тӧдӧмнысӧ, а мӧдкӧ, нія босьтӧны сійӧ вильсӧ, мый мыччалӧны мӧд участниккес эта олимпиада вылын. Сідзкӧ, олимпиадаас эмӧсь тесттэз, да? Кытӧн мийӧ видзӧтыштамӧ, кыдз всё-таки велӧтіссес ӧння кадӧ системасӧ тӧдӧны образованнёыслісь. Мӧдкӧ, мийӧ видзӧтамӧ, а кыдз нія кужӧны керны технологическӧй карта. Кыдз нія кужӧны асьнысӧ мыччавны выступленнё коста. И сідз, мый сэтшӧм интегрированное обучение? Эта велӧтӧм, кӧр мийӧ используйтам ресурссэз не только колана предметлісь, кӧдасӧ уджаламӧ, но и мӧдік предметлісь, и пыртамӧ сійӧ колана. Вот эта ладорсянь мийӧ сійӧ и пондам видзӧтны. Нестандартнӧй форма велӧтӧмлӧн — это тоже приём, кӧда учениксӧ йитас велӧтіськӧт и заинтересуйтас сійӧ велӧтісьӧн. Давайте тіянкӧт уджалыштам практическӧя. Кытшӧм жӧ позьӧ сетны первӧй этап вылын заданнё челядёккезлӧ? Ну, прежде всего, надо, можно сетны, допустим, фотография гижисьлісь, можно сетны небӧг, сетны кытшӧмкӧ. Кыдз ті думайтат, мый йылісь лоас миян басниыс урокыс вылын? Вевдӧрись паськӧм йылісь. Эшӧ? А? Пальто йылісь. Шинель йылісь. Шинель йылісь, кинкӧ шуӧ. Так, вот этатшӧма и челядёккес пондӧны кошшыны кытшӧмкӧ и асьныс вайӧтнытӧ темаыс дынӧ. Да, действительно, слайдыс вылын обыкновеннӧй пальто, но кытшӧм жӧ авторыс пуктіс эта пальто пытшкӧ дума и смысл аслас текстын? Заданнё, кӧдӧ тійӧ должен лоатӧ кернытӧ, эта тест. Сэтӧн сетӧмась 15 юасьӧм, юасьӧммес методика сьӧрті, педагогика сьӧрті и, конечно же, кыв сьӧрті. Быдӧссӧ туйӧ ӧктынытӧ 45 балл, и мийӧ кӧсъям тіянлӧ бура керны эта тестсӧ. Вот эм сэтшӧм заданнё. Первӧй заданнё. 2019 восянь 2024 воӧдз Россия пасьта реализуйтчӧ нацпроект «Образование» федеральнӧй проекттэз пырйӧт. Кӧдна проекттэс пырӧны нацпроектас? Первӧй: «Учитель будущего», «Социальные ступени для каждого», «Современная школа». Мӧдік вариант: «Успех каждого ребёнка», «Поддержка семьи, имеющей два и более детей», «Цифровая образовательная среда». И куимӧт: «Молодые профессионалы», «Социальная активность», «Учитель будущего». Колӧ бӧрйыны ӧтік правильнӧй ответ. Ме неважын велӧта ни коми кывсӧ школаын, сідзкӧ мӧдік уджӧн занимайтчи. И тӧдӧммез етшаӧсь, но мекӧт ордчӧн пукалӧ опытнӧй велӧтісь. Мыйкӧ, конечно, верма и тӧдвылӧ уськӧтны, кытӧнкӧ студенческӧй годдэзісь, а ӧні лыддьӧтамӧ литературасӧ, коми литературасӧ, и тоже сэтӧн эмӧсь заданнёэз. Но бур, мыйкӧ ӧтчыд мед юрвем уджалыштіс. Сідзкӧ мийӧ не только долженӧсь корны велӧтчиссезлісь кытшӧмкӧ тӧдӧммез, но и асьным тӧдны, развивайтчыны, зорамны. Аудиторияын миян велӧтіссез, наверное, кыдз бы быдмисӧ син одзын. И сійӧн, кӧр вот эттшӧм конкурснӧй процедураэз коста видзӧтан, мый кыдз колӧ кернытӧ, кытшӧмкӧ моггез судзлавны, то мийӧ примерно уже тӧдам, кӧдна вермасӧ пыдына, паськыта и бытшӧма паськӧтны, мыччавны темасӧ. И вот эта уджсӧ коліс чулӧтны ӧнняся олимпиадаын. Татьяна Николаевна кӧр осьтіс олимпиадасӧ, сія висьталіс, что институтас миян олимпиадаыс кыдз традиция, сія ӧддьӧн важся ни. Адззат, сія мунӧ и челядьыс коласын, и мийӧ пондӧтім велӧтіссез коласын, и сія лыддиссьӧ кыдз технология и формат, кытӧн велӧтісьыс асьсӧ зорӧтӧ. Мыччалӧ ассис опытсӧ, ассис тӧдӧммесӧ, ассис кужӧммесӧ. Вот эта методсовет вылын тійӧ мыччалітӧ как раз эта быдӧс ӧтлаын. И сія петіс тоже ӧддьӧн бытшӧма, бура. Меным ӧддьӧн долыт адззыны велӧтіссезӧс, кӧдна велӧтӧны челядьсӧ мам кывлӧ. Конечно, тійӧ керат ӧддьӧн бур, ӧддьӧн колана удж, тӧда, что ӧння кадӧ керны эта уджсӧ сьӧкыт. Ӧткӧ, челядьыс рочсялӧны, ӧткӧ, действительно эмӧсь настроеннё, что ай-мамыс, да, мед бы челядьыс эз велӧтӧ. А талун ме бы висьтала эшӧ бур кыввез ӧтік морт йылісь, кӧда миян коласын эстӧн. Эта мортыс, значит, талуння лунын медылісь. Эта Тиунова Алевтина Николаевна. Ӧткӧ, ме думайта, что Алевтина Николаевналӧн медыджыт пай сыын, что уна, по большому счёту, роч территория вылын, Сергеевскӧйын, велӧтӧны коми-пермяцкӧй кыв и сэтчин эм коми-пермяцкӧй дух школаас. И сійӧн быдӧныс, кин талун участвуйтіс олимпиада вылын, мийӧ сетам сертификат, кӧда висьталӧ, мый тійӧ вӧлітӧ олимпиада вылын. Баяндина Мария Анатольевналӧ. И ӧні эд пышшӧ, мийӧ тіян кытшӧмкӧ общӧй фотосӧ керамӧ, да? Эд пышшӧ эшӧ. Баяндина Галина Леонидовналӧ. Архангельскӧй шӧрӧт школаись велӧтісьлӧ, да? Тиунова Алевтина Николаевналӧ. Попова Ольга Анатольевна. Уна велӧтіссес ӧддьӧн бура участвуйтісӧ эта конкурсын, учителлес сильнӧйӧсь, опытнӧйӧсь, стажёррез. Нія, кӧдна владейтӧны и профессиональнӧй навыккезӧн, и любитӧны челядьӧс, и сетӧны эта уджлӧ быдӧс ассиныс сьӧлӧмнысӧ. Сійӧн спасибо, наверно, нылӧ колӧ висьтавны, кин отсалісӧ меным победитны. Аттьӧалана гижӧттэз козьналісӧ быд участниклӧ. Краевӧй вермасьӧм мыччаліс, мый округись велӧтіссез бура кужӧны уджавны информационнӧй технологияэзӧн. Быд команда бытшӧма мыччаліс ассис удж. Адззи важ монетаэз. Копейка, полкопейки. Уналӧ тӧдса, рубль — это 100 копейка. Но етша кин тӧдӧ, копейка не медучӧт аслас дон сьӧрті, эмӧсь и учӧтжыкӧсь. Полушка — деньгалӧн джын или копейкалӧн нёльӧт тор. Это вӧлі медучӧт меднӧй монета. Россияын лэдзнытӧ серебрянӧй полушкаэз пондӧтісӧ эшӧ 14-ӧт векӧ. 21 миллиметр — монеталӧн диаметр. Гуртсӧ серӧтіс шнур вылӧ вачкисяна узор. Рисунокыс, кӧда вӧлі монета вылас да гурт вылас, дорйис фальшивомонетчиккезсянь. Кыдз, интересно, вежӧртнытӧ ним «полушка»? Думайта, эта йылісь меным вермасӧ висьтасьнытӧ музейын. На сегодняшний день в нумизматической коллекции Коми-Пермяцкого краеведческого музея имени Петра Ивановича Субботина-Пермяка составляет около 2,5 тысяч монет. Сегодня мне бы хотелось рассказать о самой маленькой и небольшой медной монете, полушке 1736 года выпуска. Сдал в музей эту монету Бушуев Валерий Владимирович в 1974 году. Существует две версии, как же произошло название этой монеты. Ну, одна версия считает, что это игольное ушко, хотя для меня симпатична вторая версия, которая говорит о том, что это кунье ушко. Оказывается, в древности шкурки беличьи, куньи, собольи заменяли денежные единицы измерения. И одна, допустим, шкурка — это была одна единица, денежная единица. Когда ее делили пополам, на половине шкурки оставалось одно ухо. А вот шкурка, которую делили на четыре части, так и называлась: полуха или полушка. Примечательно еще и изображения, которые отштампованы на монете. Они несут богатую историческую информацию. В центре лицевой стороны изображен упрощенный герб Российской империи с поднятыми вверх крыльями, расправленными, поднятыми вверх крыльями. Расправленные крылья на монетах, на гербе даже Российской империи появились после кончины Ивана Грозного. Именно в тот период Россия стала единым государством и довольно крепким, и тогда на гербе стали изображать поднятые крылья. Важ монетаэз уна вӧлісӧ адззӧмӧсь кладдэзын, кӧдна миян му вылын вӧлісӧ не етша. Ӧтікӧн ны коласісь вӧлі Чазёвскӧй клад. Клад состоит из 256 монет. Там есть и деньга, и полушки. Вот я несколько полушек здесь как раз и выставила. И чем они интересны? Во-первых, вы посмотрите, это чистые монеты. Конечно, на них есть и черные пятна от времени, от окисления меди, и есть и ржавые пятнышки, но тем не менее эти монеты не были в обращении. Поэтому они вот какими были найдены, такими они у нас и хранятся. Второе, важный интерес к этим монетам представляет то, что некоторые из этих монет были перечеканены. То есть датировка этих монет с 1731 по 1750-е годы. 1731 год — это правление Анны Иоанновны, и она, конечно же, петровские монеты перечеканивала на собственный манер. И вот здесь вот, если тоже вот посмотреть, вот эти вот перечеканки заметны, то есть один рисунок накладывается на другой, говорят, это грубая перечеканка. Немножко смещены чеканки, это вот тоже вот на этих монетах можно посмотреть и увидеть. Медбӧрья клад, кӧдӧ адззисӧ Коми округын, вӧлі 2014-ӧй годӧ. Петіс сія Кудымкарын важ керку разьӧтікӧ. Эта местаын Кудымкар шӧрын эшӧ неважын сулаліс 19-ӧт векся керку. Кладдэз кошшиссез синис эта места сьӧрын важын ни. Нина Постниковалӧн кыввез сьӧрті, аслас ӧшыннэзсянь сія часто адззӧ кӧрт зыррезӧн да металлоискателлезӧн отирӧс. А дзир неважын водоканалісь уджаліссез ремонт кертӧн гарйисӧ му. Вевдӧрӧ петісӧ уна быдкодь монетаэз. Ну, я видела немного. Велись раскопки. Один мужчина показал мне комок грязи и с монетами. Серебрянӧй да меднӧй деньга сэтӧн ӧктӧны быд лун, шуис Нина Постникова. И нельки ачыс инькаыс адззӧма 1899-ӧй годся кынымкӧ экземпляр. А водоканалісь сотрудниккез кыскисӧ му пытшкись быдса клад. Горшок-то тут и вышел. Ну, дно-то вот такое, говорит Ваня, вот такое было дно-то. Но кыдз торйӧтчисӧ водоканалісь уджаліссез, видзӧтны адззӧмсӧ эзӧ ештӧ. Кинкӧ татісь оліссез коласісь нӧбӧтіс горшоксӧ, кыдз шуӧны, ныррезныс увтісь. Нумизматическая коллекция — очень интересная коллекция, и, конечно же, с ней можно ознакомиться и в фондах, там, где находится наша маленькая монета-полушка, и прийти даже в музей и увидеть ее среди вот многочисленных предметов в витринах. Вот такие вот монеты, которые очень многое могут рассказать любителям нумизматики. Музейнӧй тор йылісь висьтасьӧм помын кольччӧ содтыны: полушкаэз уналӧ тӧдсаӧсь, но сё эшӧ етша велӧтӧмӧсь нумизматтэзӧн.